လၢကရ့ၣ်နံၣ်ကီၢ်စဲၣ် လွဲၢ်ကီၢ်ဝ့ၢ် Christ the King ကဲသလံးတၢ်ဘါယွၤသရိာ်အပူၤ သုးကီၣ်ကးအသုးဖိတဖၣ် နုာ်လီၤဟံးန့ၢ်အလီၢ်အဃိ ပှၤဘၣ်ကီဘၣ်ခဲလၢ အိၣ်ကဒုဖဲန့ၣ်တဖၣ်ဒီး ကဲသလံးသီခါတဖၣ် ဘၣ်ဃ့ၢ်ပူၤဖျဲးသးအဂ့ၢ် အ့ရှါကဲသလံးတၢ်ကစီၣ်ဝဲၤကျိၤ The Union of Catholic Asian News ပာ်ဖျါဃာ်ဝဲဖဲ လါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် 28 သီအနံၤန့ၣ်လီၤ. Christ the King ကဲသလံးတၢ်ဘါယွၤသရိာ်အပူၤန့ၣ် ပှၤဃ့ၢ်သုး ပှၤဘၣ်ကီဘၣ်ခဲအဂၤ 50 ဂၤ ပာ်ဃုာ် ကဲသလံးသီခါဒီးဖံဝါတဖၣ် အိၣ်ကဒုဝဲဖဲန့ၣ်လီၤ. ဖဲလါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် 28 သီအနံၤန့ၣ် သုးကီၣ်ကးအသုးဖိတဖၣ် နုာ်လီၤဟံးန့ၢ်တၢ်လီၢ်ဖဲသရိာ်အပူၤအဂ့ၢ် တၢ်ကစီၣ်ပူၤပာ်ဖျါဃာ်ဝဲလီၤ. သရိာ်ကရၢၢ်ပူၤဒီး တၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါတၢ်သူၣ်ထီၣ်တဖၣ်အပူၤ တၢ်နုာ်လီၤဟံးန့ၢ်တၢ်လီၢ်ဒ်သိးအံၤန့ၣ် တၢ်တဟ့ၣ်ခွဲးလၢပှၤဖီၣ်စုကဝဲၤကရၢနီတဖုဘၣ်အဂ့ၢ် Christ the King ကဲသလံးတၢ်ဘါယွၤသရိာ် သီခါဖးဒိၣ် Celso Ba Shwe ကွဲးဖျါဃာ်ဝဲဖဲ လါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် 16 သီအနံၤလၢ သရိာ်အပှၤတဝၢ လံာ်ကဘျံးပၤအပူၤန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ထွဲဒီး တၢ်နုာ်လီၤဟံးန့ၢ်တၢ်လီၢ်လၢသရိာ်ကရၢၢ်ပူၤတခီ သုးကီၣ်ကးတကပၤ ထုးထီၣ်ပာ်ဖျါတၢ်ကစီၣ်တအိၣ်ဒံးဘၣ်. ဖဲလါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် 26 သီအနံၤစ့ၢ်ကီး လၢသရိာ်ကရၢၢ်ပူၤ ကျိဖးဒိၣ်ချံ လဲၤလီၤတဲာ်ပိၢ်ဖးအါန့ၢ် ယဲၢ်ဖျၢၣ်ဝံၤ တၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးတအိၣ်ဝဲဘၣ်အဂ့ၢ် ဂံၢ်ခီၣ်ထံးတၢ်ကစီၣ်လၢတအဲၣ်ဒိးပာ်ဖျါမံၤစံးဝဲအဖီခိၣ် UCA News တၢ်ကစီၣ်သန့ပာ်ဖျါဃာ်ဝဲလီၤ. သုးကီၣ်ကးဒီး ကရ့ၣ်နံၣ်သုးပာ်ဖှိၣ်တဖၣ်အဘၢၣ်စၢၤ တၢ်ဒုးတဖၣ်အဃိ လီၢ်ကဝီၤကမျၢၢ် 200,000 ဘျဲၣ် ဘၣ်ဃ့ၢ်ပူၤဖျဲးသးဝံၤ လၢအကျါ ပှၤ 80,000 ဂၤဃၣ်ဃၣ် အိၣ်ကဒုဝဲဒၣ်လၢသရိာ်တဖၣ်အပူၤအဂ့ၢ် ပှၤမၤစၢၤ ပှၤဘၣ်ကီဘၣ်ခဲဖိတဖၣ်တဲဝဲလီၤ. တၢ်ဒုးအပူၤ တၢ်တ့ၢ်လီၤလၢမ့ၣ်ပိၢ်ဒီးကျိဖးဒိၣ်ဘၣ်အဃိ ကရ့ၣ်နံၣ်ကီၢ်စဲၣ်အပူၤ ကဲသလံးတၢ်ဘါယွၤသရိာ် ဘၣ်ဟးဂီၤအါန့ၢ်ဒံး 12 ဖျၢၣ်အဂ့ၢ် တၢ်ကစီၣ်ပူၤပာ်ဖျါဃာ်ဝဲလီၤ. ကရ့ၣ်နံၣ်ကီၢ်စဲၣ်ကမျၢၢ်တၢ်လဲၤထီၣ်လဲၤထီဂံၢ်ဘါကရၢ PKPF အတၢ်မၤနီၣ်ထၢဖှိၣ်အဖီခိၣ် 2021 နံၣ် လါဖ့ၤဘြူၤအါရံၤ 1 သီအနံၤ တုၤလီၤလၢ 2023 နံၣ် လါအီးကထိဘၢၣ် 31 သီအနံၤန့ၣ် ကရ့ၣ်နံၣ်ကီၢ်စဲၣ်အပူၤ တၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါတၢ်သူၣ်ထီၣ် 43 ဖျၢၣ် ဘၣ်ဟးဂီၤဝဲအဂ့ၢ် ပာ်ဖျါဃာ်ဝဲန့ၣ်လီၤ.